ये काम और धाम है, काम और धाम। जेकरे चार चार भाई, ये अकेले हम बाल बाल लगाए लगाए के, अकेले हम लगाई और मरी और बाली और ये लोग यहाँ वहाँ बैठ बैठ के होटलबाजी करें। ठीक है, आज के तो इनके देहिया हम गाटर करके तब छोड़बे। संदीप बड़ा जो घूमत है। बाप रे बाप, देखो अब उनका पकड़ते नहीं, अब का करी रे? चार ठो पसु ना होती तो हम घर पुरिया छोड़ के और चला जाइ कहूँ पर परदेश, चाहे हम हुआँ कुछ नलिया साफ करी थी, लेकिन हियाँ कमोस तबो नहीं रहा, कोई देखे जा। ये बवाल क्या हमार बैठा है। अब गोहराए हैं, घंटा भर होइ गा कि भैया आइ, कौसा लगाइ दे, लगाइ दे। चलता होइ हैं कहूँ, यार बार मोबाइल मा मारत होइ उंगली। और का? आवे आज इन्हों, अघाइ जाइ हमार भाई हुआँ, बाप रे बाप, पाल पाल हुआ काल। इनका लगाए लगाए हुए मोबाइल, ईयरफोन। हेलो, हाँ, तोहरे बिना जियरा नाहीं लगत है। ये जानते कि जानो हम जौन कह के छोड़ दियो नाहीं, जौन ये पाइन है। आवे, आ जाएगा तो मार दे पंप, इनका फूल यहाँ, का जान लेहैं। हुआँ जाते कहते कि तू तो एकदम नगीना लागत हौ, तू तो हीरोइन लागत हौ। आवे तो बताए जा, इनका देहिया गाटर करके तब छोड़ा। का भैया? का हुआ भैया? अघाय गेन, अघाय गेन, तुहका देख का अघाय गेन प्रभु, अघाय गेन। तोहार मन भर गा का हुएँ पे? कहाँ रहे? यहाँ अँखिया बुबुआने तार? बैठा है नहीं और कहाँ रहे? अरे तोहार बैठा नहीं। तू एक और जान, तू रतिया का केहसे खुसुर फुसुर बतवात हौ? काम काज के घर के करी? सारा सारा दिन रात तू मोबाइल लेके जगबो और दिना मा सोइबो तो के काम करी? तो नौकर होई हम? तो केहसे बतवाई थे? केहसे बतवाई थे? अब मिला रहा जो के भाईवा। के? देहिया तोहार कहियो गाटर होइ जाई, जौने गाँव में जात हो तू लेके मोटरसाइकिल मार थोड़ा बवाना। हमें लागत है पहले मनसे तू बनाए बनाए सब कहा। के, हम? हाँ। तो ठीक है, जा। उ कंडा पाथे जाती है और तू पीछे पीछे ओकरे मोटरसाइकिल लेके का लिए जात हो भैया हुआँ? बता। दूसरे के बहिन बिटिया होइ, बेइज्जती होइ जाई। तोके कौनो मार दे चार लाठी तुमका या चार जूता मार दे तुम्हें तो हमारी इज्जतिया ना जाई? बोल। अरे हम गन्ना चुहे जाई थे हो हुआँ। अच्छा, तो गन्ना। पीछे थोड़े में जाई थे। नहीं, गन्नवा चुहे जात हो, जब वो गोबरा पाथे जाए तबही तुहें जाए थे गन्ना चुहे, हैं? तब बहुत हमहूँ गन्ना चुहेन, बहुत गन्ना चुहेन अपने राज मा। एका जान लेव, तू बर्बाद होइ जाबो यही पीछे। क्या यार, तुम्हें पता लगा? जवन आस्की के भूत तुमका सवार है ना, तुमका घेर के, कौनो 40-50 घर है मोए पटीदार, और तुम्हें गिराए गिराए ना मारिन कुल तो तू कहो, एका समझ लियो। हमरा पहचान हो गाँव में बहुत है। तुमका तो ठीक है, कहत रहा, भैया या तो अपने भाई के संभाल लियो, के भैया बताई सी कि या तो उनका, तुहें कैसे, सुधर जाओ, और नहीं तो तुम्हें काँड़ दी कहियो गिराइ के, तोहरे आस्की सब तोहरे पीछे के रास्ते घुस जाई। के मारी यार? के मारी? हमें बताओ, हाँ। अरे भैया, बहुत बहुत जने। चला गया और चला आया, आस्की के भूत उतर जाई, एका समझ लियो। तोरे हमार भाई हो, हम समझाई फर्ज है, और अगर तुम्हारी इज्जत जाए एक तो काम हम रहा जाए। तुझसे, और। कौन काम है? मोटरसाइकिल खराब है कि पैसा जो बनवावे के है। हाँ, मोटरसाइकिल का पैसा होइ। अबहीं बनवा रहा, 8 दिन भवा, कौन चीजो मा खराब कर डारे हो तू फिर, हैं? पता नहीं कैसे बनाई दे रहा हो कि। बनाइन नहीं? हाँ। तू लइ लइ जाइ के पैसा वही कहाँ घप घप भाड़ मा झोंकत हो, जौन खवावत हो का ना, परकाए हो। जौन गोबरा पाथे जाती कंडवा, वही खवावत हो और का। आस्की। कहत है, इश्कबाजी वो करे जो जान की बाजी करे, और खुद भूखा मरे लेकिन मासूम को राजी करे। इश्क की चक्की चली, एक दाना फंस गया, और हम फंसे तो का फंसे भैया, यहाँ पूरा जमाना फंस गया। बर्बाद होइ जाबो, चूस जाई, एका जान लियो। तू का यार पगलवा बक्का यार, तो जब कहीं तक मेहमान ना आए तब कैसे? नाहीं तो ठीक है, उ तो पता ही चली जे हाथ गोड़ा तूर बैठाइ देहैं, लेंगड़े लेंगड़े। वह लै देब लढ़िया, चले वही भात घुस के माँग्यो भीख, दे दे भैया, दे दे भैया, हाथ को काम नहीं करते मांगे। अँखिया निकाल लेहैं, एका जान लियो, का। यार, तू ही, तू ही पूरा पोल खोल दे तब का? पोल? ठीक है, तू जाओ, जाओ, करो तू आस्की, जाओ इश्कबाजी करो, इश्कबाजी तू। हैं, गावा तो का, हम नाहीं देखेन? तो लेकिन तभी हम, कौन शेरो शायरी रखे हो, तू पढ़े जात हो कि कढ़े जात हो? कहाँ जात हो करे? मेरी डार्लिंग, मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकता, भेजता हूँ खुशबू, समझना फूल है। का का लिखे बैठा हो मा, हमें नहीं पता कितने दिन तो है? बस, बस, अघाव, जाओ जाओ, सो जाओ, जाओ जाओ, सो जाओ, भागो। बाप रे बाप, नालायक केरे नहीं कहे। छोट भाई तू ना होते तो तार गोड़ हाथ हम तोड़ देते, एका समझ लियो। और उनका तो हम झोंटा नोच डरब, जहिया आइ गई हमरे घर। आवत है तो दांत निकालत है, कहती ही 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 छंदीप, ही ही छंदीप। ओकरे बाद मा कोनो बातचीत ऊँच खाल होइ जाइ, ना बनइ, तब करे घूमइ कि हमें तुम्हारी बर्बाद कर दिन, हमें तुम्हारी बर्बाद कर दिन। चला जाओ, तू पर नहीं, तुहें कहे धैर्य, एका जान लियो।